Terus kayak enggak ada. Woi. Eh, Bang Lure. Mantap tuh. Eh, ada mata Lalong Lebo yo. Salit. Ah, ah, Lure. Eh, teman laki. Woi. Ai, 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 Lure, betak e, ya. Oh, molas, guys, menwe. Ai, lako pacapa. Ah, gulaka. Ai, ai, ai. Cuma cap laku tini pakai celana umpan. Sisa nu bae abo meka o tuak e. Melas mabea, weton di menua. Tanah lalole, loga, penggele, lele, kakura. Lalong kake, kalian bataman. Ah, ya, masih kecil anak kena tunggu. Ada macam teman kita, sama-sama teman yang mantap. Gimana? Masih bertoko, hai, tuh anak kita main bola. Sasang kata bagian kanan, kalau buku bagian kiri, lagi balik kiri, saya pas, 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 apa? Beres deh. Ah, ya lalu mesin cuci, oh, anak terima cumi. Sayang di tati di lamado, dengan langsung sayang. Pamit caci, ladung hina kami, tanjur aku nasi, eh, sayang, eh, sayang, eh. Ade, pande diha bakat, ladung hina yanak, jalan aku wada, eh, sayang, eh, sayang, eh. Sayang di tati di lamado, dengan langsung sesayangi. Sa, cocok. Eh, katur kantau, sama nonton. Saya mau jangka, jangka, merasa yang. Kau masih ingat aku di sini? Ingatlah.